Hai hung hril ding chun ṭhalai comment hril ding tam tak an nei a, nisienlakhom chu. Pastor pa program ei siem ni leiin a reng chun hung hril naw kan ta. Ei pastor pa, pu ma za liu liu min ṭhalai hai hrat te, ei hrat te ei hriet a. Worship team hung mi kei nia chun ama chunga khom tam tak thaw suolna hai khom kan lo nei hai khom kan ni sien. Pathien hmingin ngaidam ngaidam kan ti hung kan ni sien la. Chun i reng de ku sa chen che reng ko. Sa song pakhat lai, ei ni lai a lo um tia. Ding tala ti ma. Ka lo hril ding di lo ka hril. A tu tu hum le dia lo a, a kha le min um pha din chu. In khom ei chin hun hai khom ei phing a chap chun in dam tlai va sung a chun ei nung dan dan nei bo um the na. Chunga khom. An mi tel pek ton le le kan nawk chai rawng hril sa bawk ni si. Tuna ka ti. Independent Church of India Sub Headquarter Muolhoi Praise and Worship Team memento inhlanna. Kan rongbawlpui dit tak Pro Pastor Lalliankunga Zote, inpakna hla tieng rongbawlna Praise and Worship Team. Mi keihruoitu i ni leiin kan ngaina che inentirnan hi memento hi kan inhlan che. Mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin kan ditsak che. Inhlantu Tlangval Robert Khubung, Tlangval Solomon, Tlangval Robert Tulor, Tlangval Mark Faihriem, Tlangval Ramsiemlien Pangamte, Pu George L. Tulor, Nunghak Puidin Larovel, Nunghak Velma le Nunghak Hazel hai. Worship team hmingin kan hung hlan ni raw se. Oh, in lai in la.